An t-Isean Glas le Iain Beck. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell. An t-Isean Glas. Uaireigin bha tunnag ann aig an robh seachd iseanan beaga. Bha sia dhiubh bog agus molach agus buidhe agus chanadh iad "Quack!" Bha an seachdamh isean gu math eadar-dhealaichte. Bha esan glas agus sprodach le amhaich fhada agus cha chanadh e càil ach "Onk!" Chanadh na h-iseanan eile gu robh e grànda. Dh'aindeoin dè dhèanadh e, cha chluicheadh na h-iseanan còmhla ris. Chrath a mhàthair a ceann. "Quack! A bheil thu cinnteach gur ann leamsa a tha thu?" chanadh i. "Quack! 'S e tunnag annasach a th' annad." Aon latha shnàmh iad gu lèir a-null a chèilidh air tunnagan a bha air taobh thall na h-aibhne. Bha an t-isean glas mar a b' àbhaist leis fhèin às an dèidh. Thòisich na tunnagan mòra eile a' sèideadh ris 's ga bhìdeadh. "Gabh air falbh," ars iadsan. "Cha toil leinn thu, chan e tunnag ceart a th' annad." Cha b' urrainn don isean bheag bhochd càil a ràdh ach "Onk!" An oidhche sin, agus na tunnagan eile nan cadal, shnàmh an t-isean glas air falbh agus chaidh e am falach am measg cuilc aig oir an loch. "Onk, chan eil duine gam iarraidh," ars esan. Thàinig seann chat mun cuairt. "Miau, dè an seòrsa isean a th' annadsa?" dh'fhaighnich e. "Isean tunnaig, onk," ars an t-isean glas. "Miau, isean de sheòrsa annasach," ars an cat, agus e a' cumail air falbh a lorg luchainn. Dh'fhàs an aimsir na b' fhuaire, ach dh'fhuirich an t-isean glas leis fhèin aig oir an loch. Aon latha brèagha chunnaic e eòin àlainn gheala le amhaichean fada a' sgèith os a chionn. "Onk!" dh'èigh e riutha, "Càit a bheil sibh a' dol?" "Fada gu deas, far a bheil e blàth," dh'èigh iad air ais. "Tugainn còmhla rinn!" Ghluais an t-isean glas air uachdar an uisge. "Fuirichibh rium!" ars esan le onk, ach cha robh e deiseil airson sgèith fhathast agus chùm na h-eòin gheala orra a' sgèith gu fada, fada air falbh. Cha b' fhada gus an tàinig an geamhradh. Thàinig an sneachd agus bha deigh air an loch. Cha robh màthair aig an isean ris an laigheadh e dlùth airson cumail blàth. "Onk," ars esan ris fhèin, "nach mi a tha truagh." An latha seo dhùisg e agus bha an sneachd agus an deigh air leaghadh, agus bha an saoghal gorm a-rithist. Dh'fhairich e làidir agus dh'fheuch e ri sgèith. Bha na sgiathan aige air fàs tron gheamhradh, agus dh'èirich e an àirde gu furasta bhon loch suas gun speur shoilleir ghorm. "Onk!" dh'èigh e leis an toileachas, "Onk, onk!" Sgèith e os cionn na talmhainn a' leantainn na h-aibhne mòire air latha soilleir earraich. Aon latha chunnaic e na h-iseanan àlainn geala a bha air sgèith gu deas aig toiseach a' gheamhraidh. Sgèith an t-isean glas sìos rin taobh air an uisge a bha a' dealradh anns a' ghrèin. "Onk!" ars na h-iseanan àlainn. "Halò! Nach snàmh thu còmhla rinn a-bhos an seo? Tha gu leòr ann ri ithe," agus thum iad an amhaichean fada sìos dhan uisge. "Onk! Cò, mise?" thuirt an t-isean glas. "Snàmh còmhla ribhse? Ach chan eil annamsa ach isean tunnaig grànda, chan eil duine gam iarraidh." Rinn na h-eòin gheala gu lèir gàire. "Chan eil thu grànda, agus chan e isean tunnaig a th' annad a bharrachd," thuirt iad. "'S e th' annad eala, dìreach mar sinne." "Coimhead thu fhèin anns an uisge agus chì thu." Choimhead an t-isean glas sìos dhan uisge agus chunnaic e fhaileas fhèin an sin. Bha na h-itean aige a-nis deàrrsach geal gu lèir. Bha amhaich fhada air agus gob le dath an òir le dubh air a bhun agus air a bhàrr. 'S e eala a bh' ann, dìreach mar a bha san fheadhainn eile. Leig e onk gu dòigheil, cha robh e gu diofar leis a-nis nach b' urrainn dha "Quack" a dhèanamh. Chruinnich na h-ealachan timcheall air. "Fàilte ort," ars iadsan. Agus mar sin, sgèith an t-isean tunnaig, a bha a-nis air fàs na eala bhòidheach, air falbh còmhla ri na h-ealachan eile, tarsainn air an uisge ghorm agus bha e dòigheil gu bràth tuilleadh. Onk! Onk!